बोल। ये न मुड़िया दबा रही। वह ना बोल। हाँ। बक, उमें का खाई? हमें ऊके बिल्कुल जहर सी लग रही, हमें देखे नहीं जा रही। सुमान है एंगे। हाँ। ये सब पछाओ का। जैसी हम सै रहे हूँ ई घर में, हाँ, जैसी कोनो औरत सैबे वाई नहीं है। तो जबरदस्ती सही। हाँ। हम भी बहुत ही सै रहे, तुम बड़ी हो ना, सो हम कछु कात नहीं, नहीं तो हमें ऐसी चुको है, सो कहूँ मरद फिरो तुम। का करे हम? तैं का कर ले हम, बताइए ना। तैं सात भाँवर है। हाँ, हाँ, तो तैं यहाँ नहीं। और कौन? मैं तो भग के आई थी, नहीं? हाँ। सात भाँवर तो तैं में आई थी। अच्छो लगे तो। हाँ, हमें तो अच्छा लगो तो। जा, तैं मैं जा। वो नहीं तेने ढूंढ पाए। नहीं ढूंढ पाए, तैं ढूंढ ले कोनो। हाँ। मों बजा रई फालतू में तैं। कैसे फालतू में? आते हैं। क्या आते हैं? आते हैं। एक ही आते, मतलब तुम हमारे का ज्यादा ना करियो, हमने किया नहीं एक धार। मतलब गोरी धना जाड़न में मायके न जइयो, और कोल है हमारो ठंड संग बितइयो। राम जी, तुम कितने अच्छे हो। बताओ, हमारे प्यार में तुम गायक बन गए। और का? के बुड़की के लड़ुआ और गड़िया घोल्ला खइयो। सो बुड़की के लड़ुआ और गड़िया घोल्ला खइयो। कोल है हमारो ठंड संगे बितइयो। आओ, फूल हक ले। अरे नंदे, कोई दिक्कत नहीं। हम कौन पागल बूढ़े मूढ़े, हम तो एवा सा पंचायत नहीं। हाँ। तुम तो बिल्कुल ही ना को, हम तो कहा जालो ताक माम एक दो। पागल हो गया सरपंच, कोई बात भई है? अरे तो की चिंता ना कोई। इते का कर रहा है? चलो रोटी खा लो, रोटी बन गई। बन गई जो तैं खा ले, हमें कहाँ खाने है भाई? काय, तुमें नहीं खाने? भूख ही लगी। कबे खैयो? अरे जब लगे यार भूख सो खा लें। सो अबे नहीं लगी, खा लो, रोटी बनी तो धरी। अब हमें कौन भाई, मैंने अपने के हमें भूख लगे यार, खा लें भाई। कबे खा लें फिर? अबे तो पंचायत ना का, मूड़ पे खा लें? जब भूख लगे सो। कैसी बिना ही भूख की खा लें? तो परस के तो रख दई हमने। परस के रख दी सो खाते तो ज्यादा भूख लगत। अब जा। ये जी घेरे कहाँ से तो जब बनाउत थे कि हाँ तनकी नमू पर खुआता ना कछु। धई है बिना तुक की। कि तुम भी ना होती मैं। का कर रहे बाबू? कछु नहीं, बैठी गए थे। बन गई रोटी? हाँ, बन गई। चलो खा लो खाना। तो लेट काय तो यार, तुम कितनी भूख लगी, यहाँ ते कौन ना गई। चलो जल्दी। अरे अब घर का पूरा काम तो करत रहे। हाँ, वो ज्यादा नहीं कहेंगे, कम कहेंगे तुम, ठीक है? आओ, आओ। रोटी तो ले आए हो, चलो जल्दी। सब्जी कैसी बनी बाबू? एक नंबर। हाँ, तुम्हें पसंद है ना मटर आलू, हमने भी बनाई है। नहीं, बढ़िया है। और तुम्हारे हाथ में को तो सब कछू अच्छो लगे, कछू लो बना देंगे तुम। तुम अपने हाथ में जैसे नून समझ लो दे दो तो खावा हम तो। और ले आ सब्जी? बहुत है। अभी तो उससे तो दूर ही रइए तुम, ठीक है? हम तो दूर ही रहत, हम तो बोलत तक लो नहीं है। का बोल रहे हो, का मतलब है? का? भाई, उतना ही अधिकार तुम्हारा है, उतना ही ऊपर है। हमें तो अपना बराबर हक के चाहने है बस। भाई, बराबर मिले तुम्हें। तुम्हें तो चाहू है, मुझे चाहू तो कितने का है? हाँ, अगर तुम उते एक दिना जाओ, तो हमाए इते दो दिना आ जाओ। दो दिन, तुम तो दो दिन। तुम टेंशन का लेत हो, हम तो हैं। अब देखियो, जो साड़ी पुरानी सी हुई थी, का साड़ी लुवा दे। एक तीन ले जाए तुम्हें। हाँ, देखो तो, इको कलर भी नहीं अच्छा लगा था। तुम्हें तो ले आएंगे, हमने कहा किसी का मन की छांट लो जो इंसान है। अब की तुम अपने मन की लिवा दीजिए, ठीक है? हमारे मन की ले आओ तो हीरोइन लगो तुम, हीरोइन ये बेबी हीरोइन की कम नहीं है तुम। तो कब चल रहे हैं साड़ी लिवा के? जब तुम कहो। पैसे चल रहे हैं। अरे हम लोग आज ही ले चलो। हाँ, पैसे चलेंगे अपन। हाँ। अब इतना घर को काम भी और भी काम था, तो वो कर लें। कर ली तो हाँ। खा लई? अफर गए ना? है। कैसी काय? हाँ। जो रोटी में स्वाद है तो होती है। हाँ। पेड़ लई ऐन अफर के। हाँ। हम दे रहे थे, सो हम तो उमें जहरिया मिला रहे थे। हमाई बनी तो करई लगत। जा, निकल। अब तो इते खा लेवे, उते खा लेवे। का बटू? अच्छा, उते बैठे ते, सो हमने कही सो अबे रोटी खाने नो ना। अब ये ना भूख लगी थी, सो झट्टे खूब गई। तो जब नहीं लगी थी, जब लगे जबै तो खै। हाँ। हमाई बनी तो करई लगत। हाँ। हम तो उमें बेसिया मिला दी। मीठी बनाएंगे, सो में पर डाल के बनाएंगे। हाँ। ये ना फरक है हुज्जो। अब काय दी तुम लड़ाई की जड़ बना रही? आते हैं उनकी तो सुख में ना रही आसी। जैसे चाय तैं खाए के तो ये लोग खाए। भाई पिसी तो हमारी बड़ाई, ऐसे तो है नहीं तैं अपने मायके से तो बांध नहीं ले आई। हाँ। लगत तो सब में हम। ये ना फरक है। का? भाई, हम तो कह तू ज्यादा जो है सो ले जाते हैं धूड़ा है। हाँ, मैं तो ढंग की धोए। हाँ। तो कब आसा नहीं फोड़ा है? फोड़ा रे। तो नहीं, हक नहीं है तो। हक होतो सो रोटी खावे होतो, हम गए थे टेरबे के रोटी खा लो। हाँ। हमारे ऊपर तो तुम्हें कछु है ही नहीं जाती या कि हमारे जे लोग आज जाके कुआ। लुगाई नहीं ते, कि लुगाई? आ गई सो हम लोगवा से लगन लगे हैं। लोगवा दिखान लगे, चार लग गई आँखें। लोगवा दिखान लगे ने। तो लोगवा ही दिखाती, लोगवा तैं देखेंगे तो है लोगवन की कमी। हाँ। हमारे लगा ज्यादा ना करेंगे। खा ले। हाँ दी, तुम फालतू ठूस ले, पड़े रहो वही नो। कितना मुँह चलाती, सुख से रोटी तो नहीं खान दी। टेढ़ा-टेढ़ा बोलेंगे तो आदत है बाको ना आज की क्या? ठीक है, तो हम जीभा से सफर ना रखें। हाँ, धाया, धाया। आनंद आ गई भगवान कसम। इसके तो हाथन में जादू है। इते का कर रहे बैठे? हमें बाजारे लो, आ चलो। का? बाजारे जाने हमें। काहे? काम है का, तो मैं बता दे मैं ते। तो काम है सो तैं चली जाओ, तो हमें का करने? सो तुम चलो। अच्छा, हम कहाँ चलो? संगे। संगे है तो ते होते उजी गया जाए। किसी उजरी जाए? अब और कोऊ कन दे सो जल्दी कर बात दे जे। हाँ, वो चलेगा, हमें नईं जाने। ये बाजार की के और मोए संगे तो मौत आउत बिल्कुल। कबहुँ तो कह दें के हाँ, चल ले। हमें तो एन मौत आउत। अकेली काहे नहीं चली जा सकत, हमारी बाट कहाँ है यार? संगे नहीं जाने की आऊँ, सो फिर काहे ब्याओ करे तो? ले मिट गा ब्याह, ले आज से नहीं कहो, कहाँ चली जा, जा जिते जाने हुए। ऐसे कैसे मिट गा? मुँह से कतन कहे लगत के ब्याह मिट गा, खपरा बिक जे घर के। खपरा बिक जे सो हम लेंटर डरवा लें। हाँ। खपरा तो वैसे नहीं हमें लाभ। लेंटर पे घास जम जे, तुम कह रहे के लेंटर डरवा लें। घास कैसे जम जाई, हम पलस्तर करवाएँ ऊपर से। हाँ, तुम तो यानी करवा लो। तरन दे दे, बाजार ना दे दे, सुन लई। हाँ। लुगाई के मीत नहीं आवे, और कोनो रंडियन हो कन दे सो जल्दी बम कज्जे। कौन लुगाई के मीत नहीं आई? हम आएँ, और कौन? हैं, ते बड़ी मीत फिर रही। हाँ। ए। बाजार की दारे कैसे ते बैठे गड़े? मोए वैल्यू घटत तोए संगे जा रहा। हाँ। मैं तो चोटत या है, कांटे गड़ाउत बिल्कुल। कलर ठीक नहीं है आपको। जब नहीं देखे कलर। हाँ। जब तो जो कलर अच्छो लगत तो, सो भर के ले गए ते ट्रैक्टर आदमी। मैं तो कही के हरदी चढ़े सुधर जे, तू तो बिल्कुल फरक नहीं पाऊ 1 परसेंट। अन्न कसम, जाएगी तो है गुलाब जामुन सी। ए, सो कारे गोरन के कौन अलग से गाँव बसे? गाँव तो नहीं अलग, दूसरे मोहल्ला में रहने लग सो। हाँ। मोहल्ला बना लेते हैं अपना। अब तो हम मोहल्ला बनाए और सब करें। अब गड़निया लगे तुम्हें ज्यादा ही। गड़न लगे? हाँ। चली जा सो। तो कीहाँ सुनाई, गड़न लगी सो। तुम्हें सुना रहे, और किए सुना रहे? हम कवा ते हमें अच्छा ना आ रही। हाँ, हाँ। ऐसी पेलां कैसी हल हला जाती, अब बुरा बुरा लग रहा। अबे चली जा। लगे ही बुरा। लगे। हाँ। गालन पे का घट लगी, छिया सी तो पट गई। सो पट गए सो? तुमने का हमें धर दओ लेके के जो लगा ले। मूड़ की माटी लगाएंगे, चला आई ऐसी, काय जवा ऐसी, ऐसी काली। वो माटी क्या बता रहे? उससे तो ठंडक पहुंचत हो। अबे और कोऊ कन दे सो जे जे आ जाए क्रीम में। ऐसी किते क्रीम होती, गोला और डब्बा में। हाँ, हाँ। सब बन्न की होत क्रीम, काहे नहीं होती ऐसी? अच्छा, लाल ये लगा के खून कड़िया, ओंठ फट गए के? तुम्हें का लेने देने, हम तो जोन चाहे लगाए होवे, चाहे लाली, चाहे लिपस्टिक। तुमने तो नहीं हमें दई लेके। अब कौन सा सोया तो ले आ रहा? इतनी हमई की छाती पे तो होरा भूंज रही। हाँ, तुमने कबे धर दई मोए लेके? अबे लो का लगाउत ही है? हाँ। अपनी मजूरी करत सो ले लेत ही। इतनी मजूरी है जाए, इतने तो अन्न कसम रात दिन निभी है। जाई रहे। पल्लेदारी तो मोए आज लौं नहीं कह दिखानी थे। काटबे तो जात सो, पल्लेदारी नहीं करत सो। अच्छा, ते काटा था। पल्लेदारी करत सो ते पेड़त जात तू घर में। मोई मोई पेड़ा है, ना बिल्कुल नहीं पेड़ा, एक पंजू। तुमने किते हमें एक पंजू दे दई? हाँ। पंजू नहीं दई, हम सोचे कि तो एक आध दो पन्नू देवे। तुम हमारे लगा ज्यादा दांती नहीं करो, चलने हो सो चलो। हमें नईं जाने। काहे नहीं जाने? मन नहीं है। अब फे जज्जो और कोनो के संग, फे बताएं हम। ते कौन हमें जात से बारे कर दे। जात से बारे नहीं कर दे, हम ऐसो कर दे कि तुम जिंदगी याद करो। तो मूठ घलवा देगा फिर हमसे। हाँ। अबे तुम्हें मिली नहीं हुज्जे लुगाई। अब बकवा लुगाई नहीं। लुगाई नहीं। जे लुगाई नहीं। रुक जाओ सो हम बताएं। नहीं, एक आध अचानक। ज्यादा शौक है ना दो दो राखबे की। हाँ। शौक से नहीं राखने, हिम्मत से राखत सो। हिम्मत, खूब ही हिम्मत है तुम में राखबे की। अबे ते हम के 2 कुंटल को पथरा दे दे हमारी मूड़ पे, हम ठीक हमड़ में होता है। हाँ, तुम तो उतारो। ताकत चाने आओ। हाँ। अब रंधे हो गए हो पे वजन तो जा। तुम चलने बाजारे के नहीं? रुक जाओ तो अब हम देखें तुम्हें। अच्छे से देखिए, वो आज देखो सो छोड़ जावे, वो देख लीजिए। यार निसार, जान मन तो अच्छी नहीं लगत, तो आदमी देखन लागे बजारे, नहीं जा तुम्हारी लुगाई। उसे तेंदू कैसो पेड़ो है निसार। नारे नारे। जो कर रहा बाबू। हाँ, बताओ। अरे अब परसों नहीं, आज ही चलो बाजार। तो चलो, हम तो तैयार ही बैठे, हमने कही नहीं थी। हम तो तुमसे जब रोटी खाते, कही थी, आज ही चलो। हाँ, चलो, अब हमर मन हो रहा के आज ही चले जा रहे हैं। हम खुद मन हुआ, हम तुम्हारे संगे तो आने लगे, इतना मन होत के काय काय होत, किते किते चल रहे। हम तो लेके केऊ महीना आखा काट चलबे दोई जने। भागो। वहाँ देखो। कीहाँ? दीदी यहाँ खा जे अपन। अरे दीदी खा गई, अब एलो ऊपर खबो नो, यहाँ अब खा जेबा। चलो। का खा जेबा? और हमें टिक्कियाँ भी खवा दीजिए। अरे तुम्हें जो जो खाने आए, तुम्हें प्राण खाने तो बे दे दें तुम्हारे लाने। अगर तुम्हारे प्राण खा लें फिर क्या करें? बाबू, हमने एक गाना लिखो तुम्हारे लाने। हमारे लाने? और का, बहुत अच्छो। हाँ तो कबे सुनाओ? अब भाई सुन लो। सुनाओ। गोरी धना जाड़न में मायके न जइयो, और कोल है हमारो ठंड संगे बितइयो। राम जी, तुम कितने अच्छे हो। बताओ, हमारे प्यार में तुम गायक बन गए। और का? के बुड़की के लड़ुआ और गड़िया घोल्ला खइयो। सो बुड़की के लड़ुआ और गड़िया घोल्ला खइयो। कोल है हमारो ठंड संगे बितइयो। आओ। हाँ, चलो। बैठो। अरे। हाँ, चलो। बैठो। अरे ओ दाऊ, कहाँ नई भौजी के संगे भगत जा रए? तुम्हारी भौजी कै रई कि तैं फुल्की पीने, इतना स्टैंड को घूम आएं और कछु तनक सौदा पत्ता ले आएं वहीं से। अब पुरानी भौजी को तो ऐसे तुमने भुलाई सो दओ। अरे कहाँ भगाए रही जाऊ, ऊए भी लुआ जात भाई एक दिना। नई भौजी कों फुल्की, समोसा, कभऊँ बर्गर। तो का में लड़े यार, वो ऐसे तेल नहीं देत लोचन को। हाँ, मिले, ऊए मिले। हमने एक दिना कही ती, या टंकी फुल, हमने पेट्रोल में कार ले लो, चाहिए भाई, तो कार नहीं, हम का खाए दे। पेट्रोल में कमी दाऊ करन लगे। का जाए हमने तो। कना तू को ध्यान दे जाएगा का? हाँ, नंद सास के तुम दे पूरे में ध्यान। हमें काए खाँ देने? अरे नहीं, तुम देने लगो, तुम्हें देने हो। हम तो होते काए खाँ दें? हैं, इतने दे। जल्दी चलो तो ना, नईं तो लेट हो जाए। फालतू बात है ना, कहीं गए। फालतू बात है भी। हरी कोल है हमार। काय भौजी, तुम ई घर की नौकरानी आ कै महारानी? अब का करें लाला जी, का, बासन मांज रए। वही तो हम देख रए कि वा नई भौजी आई, जौन बाए दाऊ ना टिकियां पिया, बाजार में लुआ जा के, तुम तो नौकरानी को काम लगी पूरो करबे। का करें लाला, बे हैं, सो बे ऊए टिकियां पिआबे लुआ गए बजारे। अब हमें तो जो है सो करनेई है वो तो। नहीं भौजी, हमने कही कि अभी तुम पे कोऊ ध्यान ही नहीं दे, जब से नई भौजी आई सो ना बाजार, जा शॉपिंग, बा शॉपिंग, दुनियादारी, जब देखो जब नई भौजी के संग। बे तो करई रहे मन को धन, हम का करें, अब हमें तो करने है जैसो कछु है सो। हाँ, अब बे तो हमारे संगे जैसो कर रहे सो हम जानत हुइयें कै भगवान जानत हुज्जे। हाँ। नहीं, तुम्हारा मन नहीं होत कभऊँ टिकियाँ पीवे को? अब ये न हो सो हमें कोऊ लुआ जा रओ हो। हम तो हैं। ओ लाला, आने हमाए घरे तो अच्छे से रहने, नहीं तो हमसे कोई बात करबे की जरूरत नहीं है, ठीक है? ना हमाए घरे आबू करे, ना हमें जे बातें पसंद आ। ए भौजी, तुम दिल पे ले लेत, हम तो मजाक कर रहे थे। हमसे ऐसी मजाक ना करेंगे, ना हमें ऐसो मजाक पोसात है। सीधी बात है। हमने तो ऐसी कही जाती, बाकी कछु नहीं है। हमें तुम्हारी तो एक फिकर सी का होन लगी। तुम्हारे हाथन में इतना जादू है, और एक बार ऐसे तनक लो दबावे तो लगन लगे मूड़ पे घाना पटक दओ उसने, भगवान सौं। आह, आनंद आ रओ भगवान कसम। तुम बाजार लुआ गए ते ना, और गोलगप्पे खवाए ते, सच में मोए इतना अच्छा लगो तो का बताएं। पागल हो का? वो का होता ना? कहे तो हमें अच्छो लगत तुम्हारे हाथन सो। और ऊकी तो मोए शकल नहीं देखी है भगवान कसम। 1% पसंद नहीं है मोए। अब वो तो रहन नहीं है जब ऐसी घर में। जौन तुम साड़ी लाए ते, वा कितने की आई ती? अब 1400 की है। अच्छा। अच्छी नहीं है का? मस्त, ऐन अच्छी है। और तुम पैर के देखियो, तुम पे इतनी खुले बा। हम कहें तुम तो लगो श्रीदेवी। काय, ऐसे नहीं लगत का श्रीदेवी? ऐसे में तो लगत हो ज्यादा। कज जाए हमने तो, श्रीदेवी ना लगत होती सो काहे तुमसे ब्याव करते? तो फिर ऐसी बातें काय कर रहे हो? नहीं, बता रए हैं कि एक बात बताओ। अगर तुम्हें कौनो लड़की पसंद आ जाए तो तुम हमें छोड़ तो ना देओ? ऐसी पागलन की बातें कहने लगे। हमें जीवन में ब्याव ब्याव करने? बाल बच्चे बिल्कुल नहीं करने का? सब देखने। का पता लो, जैसे तुमने दीदी के संगे करो तो वैसे ही हमारे संगे करो। कभऊँ नहीं, अब दीदी तो सुनो, ऐसी डरचालन सी है, सो नई हमें पुसात। अब तुम्हारी तो सुंदरता को जित्तो हम वर्णन करें उत्तो कम है। मैंने तुम जितनी सुंदर लुगाई नहीं देखी आज तक। बस, बस, ज्यादा तारीफ ना करो। नहीं, बता रए हम तो, अब वास्तव में हो तुम सुंदर। भगवान सौं, तुम कहो हम जा बात मंदिर में कह दें। सही में? भगवान कसम, कैसी बात कर रही तुम? और जब तुम ऐसा हंसन लगती ना, ऐसा लगने लगा। तुम ऐसी, हंसबो जीवन में जरूरी हो। अगर जित्ते ही हंसो, उत्ते ही सुंदर बाल बच्चे होंगे। सच में तुम हमसे कितनो प्यार करत? बहुत। हो गओ ऐन प्यार, दब गओ मूड़? हओ, दब गओ। ऐन बजारे टिकियाँ पी आए हुज्जो, मोमोस खाए आए हुज्जो, सक भर बजारे हो आए। हमने कही ती सो कैसे कनर मनर कर रहे ते। सोच रए अगले हफ्ता लो तोए लुवा चलने। हमाओ सीधे मन से, हमाओ फैसला करो, या एई के संगे रहो या फिर हमारे संगे रहो। तोए अबे लो समझ में नहीं आओ? कैसे समझ में आओ? कह तो दी हमने कि जा फैसला है। कैसो फैसला है? तुमने का हमारा फैसला कर दओ? लान नहीं आओ, महीना का मायके चली जा, मायके हो आ, सो अपने आप दिमाग ठीक हो। मायके क्या जाने रे हम? जे दिना तें नहीं आने। के रे अभी, अभी आओ करी तो। हमाओ मतलब जो कि जे दिना तें नहीं आने, जे दिना मायके जाए, आए, अपन फिर आ गए। हमने अच्छे से कह दी, हमारा फैसला कर दीजो, नहीं तो फिर हमसे बुरा नहीं जानियो। तें बात का समझ नहीं रई है? हम तो खूब समझ रहे। तोए लग रओ कि गलत हो रहा। हम तो आज ढंग देखत जा रहे। तो लग हमारी मूड़ी से ऊंची हो गई, अब हमारा फैसला कर दो, नहीं फिर तुम समझ लीजियो। बात तो सुन, तें कि अपनी अपनी दए है। हमने तो ये हित की बात सोची। क्या तुमने हमारे हित की बात सोची? जैसे तें पहला अकेली रहन लगत ती। हाँ। सो पूरा गोबर, कूड़ा, पानी, पंगल, झाड़ू, पोछा, दुनिया को सब तोए करने आउत तो। अब दो जनी हैं, सो देख, उत्ती मतलब। अच्छा, सो तुमने हमारे लाजे जो काम करबे ये ढूंढ लई है। हओ, तो का दिक्कत है? हाँ, करवा, हमारा सहारा हो गओ हमारे लाजे। हओ, सहारा तो है ही। हाँ। तो रामजी समझ नहीं बात के लाने। हाँ। अब ऐसा होतो कि भाई तुम्हें खाबे नहीं मिलत होतो, उन्ना लत्ता पैरबे उड़बे कछु होतो ना, तो जबकि हओ, सो खाई लें अकेले? हाँ, तो हमें खा ले। हमें खा ले। कौनो प्यार की बात कहें सो समझत नहीं, पागल है। तें कर ले तना मूड़ में ले। हमें नहीं करने। हाँ। ले तो तें हाथ पे। करवा लो ऐसे। हाथ में लग जा, तैं ले ले। हमाए कहानी ना करें ज्यादा, हमने बता दिया, अब हमारा फैसला हो जावे। काय को, सुन तो ना। हाँ। काय को फैसला? तोए समझ में नहीं आउत। फैसला, फैसला। या हमें राख लो, या फिर ईहों राख लो, हमें जो फैसला है करना। हओ, सो हो जे जो। अबई बुला लें, हाँ, सरपंचा, सो हो जे तो जो फैसला हो जे। कबे जो बुलाबी? जे भाई तैं दे, तनक मालसी हो जाए, सर में दर्द हो रहा है। हाँ, ये नहीं दर्द हो रहा। जो दर्द तो मिट जाए एक दिना में। काय, मूड़ की दवाई लगा देगा? हओ। तब बाम लगा दे, बाम। ज्यादा तुम्हें जुआनी चढ़ी, दो दो लुगाई राखबे की। हाँ, जा तुम्हारी हम तनक में उतरवा दें। तें तीन तीन लोग राख ले, हम कछु नहीं कै रए। हमाए खानदान में नहीं है सुभाव, ना हमने करे आ कभऊँ। काय के, तो देख, चालू कर दे। हाँ। भाई ते चालू कर दे। तो रंडी है, सो मैं जो काम करवा चालू कर दे। रंडी का कहा? हाँ। गारी नहीं देने अब, का गए। गारी नहीं देने आओ। हाँ। तुमाई गारी तो है सब रही। हम काय, सबे होते, सबकी दो-दो लुगाई ना होती। हाँ। हम थोड़े अलग से हैं। अलग से। हाँ। तुमने अच्छो कुल कमा लओ, तुमने दो-दो राख के। तुम्हारे बाप मताई की, तुम्हारे सबके मन की हो गई, बे नईं कछु कत हैं। जो देखे तो अच्छा फूल ले आ या कुल नहीं कमाओ। हाँ। फूल सी लगई बोड़ी सी भगवान सा। हाँ। अब तो हम लगई बोड़ी से और बोड़ा से। हाँ। हमारा फैसला हो जावे, नहीं फिर हमसे बुरा नहीं जानेंगे, हमने कै दई एक दार। हाँ। बुराई तो ते है न साग। बुराई। ये न मुड़िया दबा रही। गहना बोल। हाँ। बक, उन्हें का खाई? हमें ऊके बाबल कोई, हमें जहर सी लग रही, हमें देखे नहीं जा रही है। सुमान है एंगे। हाँ। ऐसो पछावा का। जैसी हम से रहे हैं ई घर में, हाँ, जैसी कोनो औरत से अबे बाई नहीं है। तो जबरदस्ती से ही। हाँ। हम भी बहुत सह रहे, तुम बड़ी हो ना, सो हम कछु कात नहीं, नंता हमें ऐसी चुका है, सो कहूँ मरद फिरो तुम। का करे हम? ते का कर ले हम, बताइए ना। ते ये सात भाँवर है? हाँ, हाँ, नंता ते यहाँ नहीं। और कौन? मैं तो भग के आई थी, नहीं? हाँ। सात भाँवर बाद तो ते आई थी। अच्छो लगे तो। हाँ, हमें तो अच्छा लगो तो। जा, ते मैं जा। वो नहीं ते नहीं ढूंढ पाए। नहीं ढूंढ पाए, ते ढूंढ ले कोनो। हाँ। मो बाजारी फालतू में ते। कैसे फालतू में? आते हैं। आते हैं। एक ही आते हैं, मतलब तुम हमारे का ज्यादा ना करियो, हमने कै दई एक दार। मतलब कहिए कि दो जगह कहिया है। सुख में ना रहे हैं अभी। सुख में ना रहे। भाई गर्रा चढ़े फिर रहे एकदम, ये गर्रा गए। चले जा तो मंजन कर लेते हैं। तुम उन्हें सरपंच को बुला के ले जाओ, हम आज फैसला हो जावे। हाँ, बुला ले। हाँ, बुला चलो तो लगी को फैसला कर दो। ते हमारे का चबड़ चबड़ ना करिए ज्यादा। हमारे भी मों ने चले ज्यादा। की जब ऐसी रो। हाँ, खुद राजी से जाती है। तो नहीं कर दे हमारे घर में। खुद कर जाएगा इतना बुरा लग रहा हो सो। मैं जा कहूँ, पूरा मूड खराब कर दओ हमारा तो। पूरा मूड ऑफ हो गया। अब मैं भी अबे की नहीं कहेंगे थे। एक आध नंबर मैं जैसे, फिर तो पता है टकला तो हम नहीं होने, फिर ऐसी टकला हो जाए अच्छी लगे। मैं जैसे हुआ साजी, कम से कम एक गिरा तो टाइट है। कछु गिरा नहीं, हम बुला ले उस सरपंच है। हाँ, जाओ बुला ले आओ, जल्दी को फैसला करवा दो, निकालो घर में से। हाँ, वो तुम टेंशन नहीं लेंगे, उसी तो तुम कमजोर सी हो, हैं? अब होती लाइन लगत है, सो मूलन लेके तुम्हें गश्त नहीं आ जाए, यही सांस मांस फूल जाए। हाँ, तो फिर जल्दी लुबा ले। हम लुबा ले, फैसला हो जाए आज। हाँ। ठीक है, अब नहीं जाइए, बोलेगी ना उसे, ठीक है? हाँ, हाँ, मैं ना बोलूँ। अपने कमरा में जा सो पर रहो, ठीक है? हाँ। आओ। कितने जन को हो गओ सत्यापन सेक्रेटरी? एक कुल हो गओ है, 20 लोगन को हो गओ है। 20 को, की को? पवन कुमार को हो गओ। लक्ष्मण को हो गओ। जयराम को हो गओ। खुमना को हो गओ। खुमना को काय कर दओ? क्या? काय? ऊ तो पास। हमसे पूछे तो का पहले कि की को करने, की को नहीं करने, खुमना को नहीं करने। अच्छा। बे वो मोहन के सपोर्ट आया, हमें वोट देत, ऊके परिवार से एक भी वोट दओ हमें आए लो? अरे, हम तो काम चाहिए तो हमें का लेने, तुम जानो, तुम्हारी पंचायत जाने। अरे पात्र आदमी है। पात्र आदमी है तो भाई अपन हाँ वोट भी तो मिलवे उके कहे के, जब तो अपन काम के, अब जी को अपन हाँ आज तक सपोर्ट नहीं मिलो, जी ने आज तक अपन हाँ दओ नहीं कबऊँ, हाँ। वोट ही नहीं दओ काऊ। वे तो वही के काऊ पिटियाँ शुद्ध हो गए, वही के संगे लगे। तो बता दो कहो, बता दे कहो हमें। तो उनको होगा क्या हो रहा है? अब चलो अपन कोनो उपाय देखें। को नहीं जाने। हाँ। उपाय बता। मुन्ना लाल। दलबीर। गणेश। राधा रानी। और सही जा है। खाई। हाँ, हाँ। जोन जो अपनो जो नेचे वाला मोहल्ला है। हाँ, हाँ। तो ऊके पर हाँ एक-एक आदमी को वोट मिले पूरे, हाँ, हाँ, मोहल्ला को। हाँ। उको जो लास्ट को तन्नक सो सीसी रह गओ तो, हाँ। वो करवा देने। हाँ। और जो वो ऊपर वाला मोहल्ला है, हाँ, उको सीसी अपन हाँ निकालने में। हाँ, हाँ। वो खुद बन दिया था, अपना विकास ही नहीं चाहने ना उनमें। हाँ। चाहने नहीं है विकास। सरपंच साहब राम पहुँचे। सही है, सही है। सरपंच साहब। राम राम। हाय। बढ़िया है सब? बैठो। आओ, ठीक है। जा कई, हाँ, तुम घर लो होने, तो मालक चलबो। काय? कछु नहीं होता, मैं तो कहे का? अरे, नहीं तो नहीं कहे, मालक आफत है का। आफत? और का? अरे, तुम कहीं तो मजा ही नहीं आया को की, हैं? कैसी मजा? अब कर रहा के, कैसी कर रहा है, चाय होगा यहाँ काय में, घी में। और मूड़ काय में? हाँ। और इनको तो सबई है मुँह में पिड़ो। पूरा सही। का? मतलब, हमारा मतलब जो कि कोक तो एक-एक, लेकिन दो-दो। रसिया है आदमी। अब फिर भी काय का दिक्कत है? बे तो आफत बिदी है। काय? ये कहू घर भाई हलन नहीं देत घर में। हलन नहीं देत? घर में और का? तो कोनो दूसरे घर में हले या? हल नहीं है अकेलो। अरे हो तो फिर ज्यादा आफत हो तो कहते फिर पुलिस वाले हला दे छोटा हमको। फंसे हो, दो के बीच में फंसे। अरे तुम तो सेक्रेटरी मजा लेन लगत हो। अरे तो तुम मजा ले लो तो हमन जाई मजा ले लेवे। हाँ। हाँ, चलो उतना काम है। मेन बात तो बता, का होने का है। मेन यही है तो फैसला सो का, और इतना को का। वो क्या, बुला ला। वो नहीं, हमारे तो सरपंच ही सब कछु है। हमें चाहे जो तुम कह रहे हो भैया, हम बस तुम्हारी बात मानने तैयार हैं। जो तुम्हें पता ही है कि हम तुम्हारे कित्ते कट्टर आदमी हैं। आज तक हमने तुम्हारे अलावा किसी खों वोट नहीं रखा हो। ये बात है तो तुम जानते नहीं? नहीं, कट्टर तो है ते, क्या तो बात है। कट्टर है। कैत हौ कि हम तुम्हारे भोत कट्टर आदमी। कट्टर है, पता है। पक्के, पक्के। समर्थक पक्के। हाँ। पक्को समर्थक है जो अपनो। अब तो आपका पता नहीं है। वो तो है। कोनी प्रचार में पछाए दिखाने हैं। हाँ, अरे हाँ, ऐसे तो। जब हम प्रचार कर भैया तो चिन्ह छोट छोट जात आपकी, सबसे ज्यादा चिन्ह हमें बांटा। लगे यार भैया, सो तुम्हें मानत भी तो होता ही है। सुनो, हम कैसे तुम्हें पेटी की पेटी दे चले, चाहे तुम ही पी लो, चाहे तुम ही बटात रहो। पी लेत होते सरपंच साहब, सो आप जीतते ना। नहीं, नहीं, काम तो कह देते। चलो तना कब? तो चलते हैं, हम आउत हैं। आउत नहीं, हमें तो संगे लोवा चलने। अब भाई? अब भाई, हम कैसे देखो आपके संगे ठाड़े जात के नहीं? तो कट्टी हलवा चल ले। हाँ, हाँ, वो तो कोई नहीं, आप भाई चलो। दो बात को तो काम। अच्छा, घरई घरई को मैटर है, और घरई घरई में सुलझ घरई घरई, बस, वो हमें कोई चाहने नहीं है। चल तो हम आउत। आउत नहीं, संगे ही चलने। आप जा खबर करो। हम आपके संगे घूमत ते पूरे में, हमने तो नहीं जा कही सरपंच साहब आप चलो हम आउत। हैं? तो अब आज हमारी देख लो गरीब आदमी पहले की। सकट्टी तुम जो तो निपटाओ। हाँ, हम जाए, हम जाए। हैं? हम जाए, वो देखें। पंचायत चले जा। हाँ। वो देख लियो, ठीक है? हाँ, हाँ, बिल्कुल। कछु चलो। मने रहेगा कि पैसा देखियो है। हाँ, हाँ। हाँ, तो। का टीकमगढ़ भाई? आज का तो है। सरपंच साहब? आज का मूसर सो ले फेर। मूसर नहीं, लठिया। कहाँ बंदू कड़को? आ ना, कहाँ लौटा जाओ? ना तो लवा ले आओ, फिर पकाए के। अब लौटा तो जाओ, लठ से डरा गओ। आप तो जाना भी हो सरपंच, हम तो तुमसे डराते हैं। ले जी, आ गए सरपंच, बता ले। हम ई हो बुलाओ सरपंच साहब, कि हमाओ निपटारो करवा दो। हाँ, निपटारो होने भओ जात। अब बे ही तो कही हमने। कुर्सी ले आवे। कुर्सी ले आओ नहीं हो तो लेता का? हाँ सरपंच साहब, तुम तो निपटा दो, बिल्कुल ये घर से लगा दो। निपट तो जैहे। सरपंच, सरपंच। ये आई ना चीज का? एक कुदंग हो। नहीं निपट तो जैहे बंधु। सुनो सरपंच साहब। ये तो रुक जा। जा। अच्छा, जा, तू हल्की बाई कहाई जे, ई के संग है, वरना अबे आप हाथ तो है। मूड़ ढक ले। अरे रन दे, कोई दिक्कत नहीं। हम कौन पागल बूढ़े मूढ़े, हम तो युवा सरपंच, नहीं। तुम तो बिल्कुल नहीं ढाँको, हम तो कह जा लो ताक में मेंक दो। अच्छा, पागल हो गया यार सरपंच, कोई बात नहीं यार। अरे तो कहीं ज्यादा ऊमें रहबे की जरूरत नहीं है, हम कौन वैसे आदमी हैं। अरे तो मान मर्यादा तो होत कछु के नहीं होत। मान ही होत, का होने मान मर्यादा को? हैं, ते का लमाना नहीं। आओ। सही कै रई, बड़ी भी सही कै रई। तो फिर बैठ लो जरा। बता ले दिक्कत का है बड़ी? जा दिक्कत या है सरपंच साहब के हम बताएं दे। तुम बता दे। जा कहते बा कि हमें अभी घर में नहीं जाना, हमें मायके जा, जा है ये दिक्कत। अरे हट, ऐसा थोड़ी हो सकता। उल्टी जा बोल रहे हैं। हाँ, देखो, जे रानी जू आ गई। हाँ। अब हम बुरए लगन लगे। अच्छा। हाँ। अब बुरए ना लगे सरपंच साहब, भाई ननके से लठ लेके हमें हाँक देत घर में से, बुरए ना लगे, तुम बताओ। हैं? देखो उल्टी जा कह रहे। तुम बताओ सांसी तो। अब ढोर तो पिड़ आए ते, बाखर में पिड़ आए ते, सो उन्हों लाए ते लठ तो। अच्छा, ये तो ठीक है, लेने जाओ का घर में से कछु, भैया खा जाए तो फिर। हाँ, उत्ते में आप आ गए सो फिर हम। एक दार बिलइया मोए घर में डब्बा तो घी को पूरा चाट गई थी। हाँ, और का। तो जो तो ले जरूरी है, तुम बताओ तुम्हें का दिक्कत है? तुम्हें है कौनउ दिक्कत? भगे हो नहीं खा? हाँ, नहीं। देखो साहब, मतलब जो नहीं। वो तुम्हें है कौनउ दिक्कत? हाँ, तुम तो निपटारो कर दो और इन्हें घर से बाहर निकाल दो। हम नहीं रह सकत इनके संगे। ले, थे बहुत। कब हम ऐसे, सूदे नहीं है आँखन से। हाँ, ऊ की पक्ष कर ले। सूदे नहीं हेरी। सुख से दो रोटी तो खाने नहीं देत हो ना हमें ना होने। मैं तो बिल्कुल छुड़ाउत फिर रहे दो रोटी। क्या खाना तुम्हें रोटी, हमें बताओ। बे बता दे, बे तो। ते शांत ठान लो यार। अब ना तो पंचायत करने कि नहीं करने? करने तो, हम जा सोचे कि हम ही निपटावे आ कि अपनी बनावे आ, हमें जो पतो तो लग जाए कछु। भैया हमें तो हमारा तो ऐसा हुआ कि पंचायत पूरी हमारी है, हर आदमी सुखी है तो हमारी तो बनी बनाई है। देख हम तो, हैं? तुम सुखी रहो, जे सुखी रहे, जे सुखी रहे। बे तो हैं सुखी ही हैं, बे देखो कित्ती सुखी। सुखी नहीं, उन्हें सुखी करने। अच्छा, हौ, सुखी तो करने हैं। हमारी पंचायत में हम सरपंच के रहते तुम्हें कोई दिक्कत नहीं आओ चाहिए। अब काल हम नारियल पानी ले आए ते। ये? ये। नारियल पानी, बजारे लुवा जा रहे, टिकियाँ, साड़ी, सबई कछु तो आ रओ। और तुम्हें? और कछु कमी है हमें का? हमें तो अच्छा। वो आदमी अलग ही दिखत, जीखों आउत जीखों नहीं आउत। हाँ, तुम कौन साड़ी पहनो है नहीं? जी तो कौन वो नहीं ले ते हमारे का बीच में नहीं बोलेंगे। 1 मिनट, हम बैठे अबे। अबे इन ज्यादा बतकाव नहीं करने। हाँ, तो हमें बताओ, तुम का चाहती? हम जो चाहत कि या जा रबे घर में या फिर हम रबे। हाँ। बस हम जो निपटारो हम करने चाहत साहब। जो ही तुम चाहत। के जा रहे। नहीं, मतलब के या जा रबे या जा रबे। नहीं, जा ही रहे। तो फिर बात तो है ही मन की। तो सीधी सीधी कह देगा पंचायत पे। जैसी होत हो, अब मैंने कौन कबू कही नहीं। अब देखो, हम तो जो है जानत हैं सीधी में, कि पहले हमें एक-एक कै के सबसे बात करने आए। कर लो सो, खूब कर लो। आओ तो बड़ी, तुम्हारी जानकारी ले लें पहले कि तुम चाहत का हो सही से। आदमी के यहाँ कौन बता पाऊँ जाके रे। हाँ। तुम एक काम करो। हाँ। तुम चाहत हो कि यही घर में रहने तुम्हें? हम तो चाहत ही हैं, हमरो तो जब से जा आ गई, पूरो घर उजड़िया गओ। तुम चाहत हो कि ये हल्की बाई को भगा दें? हाँ, उखे भगाउनई है। तो फिर हमारी कई करो। हाँ। तुम करो एक काम। हाँ। जितनी चीजें बचत हैं, हाँ, वे अपने लिंगा दबोच के रखो और सब। हाँ। इसे के दूसरे के हाथ नहीं लग पाए। हाँ। और अबे रहने तुम्हें शांत, अबे बिल्कुल नहीं आवनी डरने। हाँ। हाँ, हम 8 दिन में। हाँ। हो गए? हाँ। ठीक है? हाँ, बस यही खो तो हमने बुलाओ है आपको। अब तुम्हें शांत है, हमारी बात मानने, जो हम कहें वो कहे चलने। हाँ। ठीक है? हाँ, ठीक है। आओ तो आओ। आओ, तुम आओ अब। चलो, हम चल। हाँ, तुम अभी ठाड़े जाओ, तुम्हें अलग से अभी लवा जाएं। काए, अबे जैसे हमें बेलवा गए ते, सो संगे नहीं जाने, तो अब संगे आ जाने हैं? अरे तो जैसे अकेले में का बात होने तो हम अबे इनके संगे भी तो अकेले में कही, इतनी तो ठाड़े तुम। आओ। आराम से। आओ आराम से। बस हल्ला नहीं करो। तुम का चाहती? हम तो उनके संगे रहबो चाहत। इनके संगे तुम, यही तो बात है, दो जन में बटी। वो आदमी तुम्हारा दो जन में बटो। तुम्हारी कहाँ से साथ-साथ पे वक़्त तुम्हें खुश रखे वो। धो उके घर जाने, धो तुम्हारे घर, एक दिना होता है, एक दिना वो, ईसी में बंधी, ईसी में तुम्हें देने। हम तो कहते हैं हमारी कई करो, हमारी बात मानो, तुम्हारो जीवन सुखी हो जाए। सही बताओ। हाँ, नंबर का है तुम्हारा? नंबर लिखो। मोबाइल चलाउत हो? हाँ, चलाओ। बोलो, नंबर बोलो। 93473296। हम तो तुम्हें फोन लगाबी। हाँ। तुम्हें हमारी बात मानने। हाँ, आज से हम तुम्हारी बात मानें। ई झंझट से तुम्हें निपटा न देते काऊ। जब झंझट तुम रात दिन भी लड़े, रात दिन ऐसी-ऐसी कहें। जो तो तुमने सही कही। अबे तो कम सूखी, से ज्यादा सूख जाने तुम्हें। सुख से रोटी तो नहीं खा पाओ। बताओ। हाँ। अबे तुम ऐसी ऐस करो, तुम्हें अगर तुम गई ना हुई, ऐसी-ऐसी जंगा लवा जाएं तुम्हें। हाँ। हैं? बढ़िया महलन में तो का, तू समझ आई? हाँ, चलो। इत्तो ऊँचो है गद्दा तो। एक दार बैठो तो धस जाओ उनमें। हाँ। तुम हमारी बात मान, नंबर फोन लगा दो। हाँ। इतना कछु नहीं करने अब, ठीक है? हाँ। चलो आ जाओ। ले आओ भैया, तुम आओ। निपटी नहीं है? का? बस। सब निपटी जात, तुम्हें का करने? हाँ। बात सुन लो पहले। उके पेट में दाल चल रही है जेके, ऐसो नहीं के अलग का है धीरे। आजा, जल्दी आ। सुन। तें चाहत है, हाँ, कि दो में से एक चली जाए, एक रावे। हाँ, वो चाहती है तो हम। हैं? तो बड़ी बाई चली जाए। भैया, सुन तो ले पहले पूरी बात। कौन जाने, वो हम बताएं। अब जैसे तें जो चाहत कि तो जीवन सुखी रहे, के तें बर्बाद हुआ चाहत। हाँ, सुख में तो साहब, हम सब कुछ चाहत होते। हैं? सुख में, हाँ। तो जा हल्की जोन है, जा है बहुत चालू। तुम्हें कैसे पता? इसे पतो है, जो लालची है रे बहुत। अच्छा। जा 15-20 दिन में तुम्हारे घर से भगबे वाई है। अरे आओ। हम तो देखतन आ पया के लेत। ये पूछते तुम। अब जाई तो चर्चा होत ही ते। तो कही कि हमें सरपंच साहब, तो पतो लग जाए कि इनके गाने गुरिया, सोनो चांदी धो किते है। अच्छा। तो बे जैसे ही हमें मिले, वो हमने बांध के एक, दो, तीन भागे। अरे, सुनिया कम होता। वो हम जा भी के रहे। ने हो तो गावड़ में कोई बेच गए, तो कछु करवा भी दिया तुम्हारे खा, सो जिंदगी खा पागल तुम्हें कर दिए। अरे हाँ। जिंदगी खा पागल। हाँ, फिर तो कम तो तुम झड़वा फुकवा लियो, कछु नहीं होती है। और दिनाई मनाई खवा देगा। अरे हम जाके हैं के कहूँ झड़वा, नहीं कहूँ ठीक नहीं हुई जो, ऐसो कह दिया बात तुम्हें। देखो सिर रियासी दिए हो काऊ। अच्छा। इसे हम कह रहे के जितनी जल्दी हो सके, बड़ी से बनाओ ठनाओ। सुन लई? हाँ। और बड़ी के लिंगा सब कछु दे दो, सामान जो कछु गाने गुरिया हुए। हाँ। तो बड़ी लिंगा रवाओ। हाँ। और ये हम बहुत जल्दी तुम लिंगा से ऐसो करें। हाँ। ये तो नहीं कह दें, कुछ नहीं कह पे, तुम आओ। आप ही बता पाए साहब। सुन लई? हाँ। हम सोचत तो भैया तुम ऐसी हम तो सुन से जुड़े। हम तो आपके कट्टर हैं। कट्टर हो? हाँ। वो हमारे तो तुम 50 रुपये बंदा का हो? हाँ, 50। अच्छे। हाँ। तो हम तुम्हारा बुरा थोड़ी चाहत हैं। नहीं। तुम्हारा अच्छो चाहत। क्या बात है? वो अच्छो चाहत तो हम तुम्हें बर्बाद होतन देख लें? नहीं देख सकत। नहीं देख सकत। बताओ। नहीं, नहीं देख सकत। तो हमें यार यही से हम कह रहे के हम भैया, तुम हमारी बात मानो। हाँ। इसखा जितनी जल्दी हो सके तो ये निपटाओ। इनका खर्चा कम करो अब तुम। हाँ। ठीक है? ठीक। हैं? हाँ। आओ तो आओ। तो तीनई जन ने हमारी बात सुन लई? हाँ। हमारी बात से मंजूर हो? हाँ, मंजूर है। हैं? हाँ। तो जो ही काम स्टार्ट कर दो आज से, ठीक है? हाँ। एक बात को ध्यान रखने। बताओ। तुम्हें पन्ने बाहर और तुम दो जना पन्ने भीतर, अलग-अलग। हाँ, सरपंच साहब। अलग-अलग? हाँ। हाँ, हाँ, हम अकेले पए हुए। तुम्हें अकेलो पन्ने ते बाहर। अरे, ऐसो नहीं, जो तो गलत हुआ। गलत नहीं। गलत। समझा ही नहीं है, तुम भगवान लेकर खुद ही कर बोए। अच्छा, हाँ, हाँ, हमें मंजूर है। हैं? सरपंच साहब, हमें डर तो लगात ही, इसे हम अकेले नहीं पर सकते। पागल हो, अपने बात नहीं करने रात में? अच्छा। इसे अकेले क्यों? सुने? हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है। मंजूर है। हैं? हाँ, हाँ, मंजूर। हाँ। ठीक है? ठीक है। हाँ। कै दिना लो पन्ने हमें? ठीक है, दो रख दे, हमने कह दिया, ठीक है? हाँ, हाँ। हाँ, तो कम से कम 15-20 दिन तो कहो, ये लगातार, जो फिर हैबिट में आ जाए। हाँ, हाँ। ठीक है? जैसे ही आप कहो। हमारी बात तो माने जाए, ठीक है? हाँ, बिल्कुल। ठीक है भैया? ठीक है सर। ठीक है, चल रए हैं अबे? ठीक है। आओ। आओ। ठीक है? हाँ। ठीक है, तो फिर ऐसी पाए भी। ठीक है, हमारे तो मना ही है। हैं? हाँ, अच्छो न तोरो का। ठीक है। हाँ, जैसी आप कहो।